Siam... Es... Adiu, Jaume. Adiu. Sèm aquí lo segond còp al pè de la glèisa de la Madalena. Lo premier còp èra un pauc mai estrech, aqueste còp èra mai grand, mai fred tanben. Fred. E èra per la sortida de Via Humana. Qu'es aquela novèla produccion? Alors, Via Humana es un espectacle novèl, un espectacle novèl sus l'òme, sus lo camin de Sant Jaume de Compostèla. E aquela serada èra la premièra serada, es l'avant-premièra de l'espectacle. Ah ben, ai composat de musica novèla, de musica amb d'instruments de l'Edat Mejana, mas tanben d'instruments del desèrt, d'instruments orientals coma lo saz, la darbuka, mesclat amb los instruments occitans e la musica d'ara. E los tèxtes son de tèxtes de libres sacrats, coma la Bibla, lo Coran, e ai utilizat de tèxtes de la Bibla coma de psaumes, de psaumes que son dirèctament ligats amb lo pelerinatge de Sant Jaume de Compostèla e tanben la cultura occitana, amb la dobertura de la cultura occitana e tanben amb los catars, com per exemple la cançon Cossí cantar, es de presonièrs que son en preson a Babilònia e las vinceires demanda al presonièr de cantar una cançon, una cançoneta, e dison que podèm pas cantar, e aquela cançon es una cançon novèla de l'espectacle, es Cossí cantar, cossí cantar, se al bòrd dels flums de Babilònia, nos èrem assetats, ploràvem, als sauses pr'aquí aviam penjat las nòstras arpas. Es per Òc, es una novèla melodia, es novèla sonoritat, perque es l'apòrt del tèxt sacrat amb los instruments d'Orient e tanben occitans. E sas que los catars aimavan plan aquel psaume. E per ieu, aquò es important tanben. Diga, dins ton actualitat, i a tanben una causa que ven de debutar aquí en China. M'as parlat d'una musica que aviás creat per la Fièra Universala de Shanghai. Coma s'es passat aquel afar? Es perque coneis la companhia qu'es d'Estrasburg, ouais, depuis fòrça longtemps, amb Damien Fontaine, de Quatre Réseaux, ouais, qu'es en carga de tota la creacion artistica del aquel espectacle. E Damien m'a demandat de trabalhar amb el sus la banda son de l'espectacle. E tanben, Damien tanben musicaire, apreci plan son trabalh de composaire, e sus aquel trabalh, el composat lo generic, amb d'instruments de China, d'instruments de China, de les instruments de Òc, las musicas d'ara, e tanben se n'es anat a Budapèst per enregistrar tota la musica de la banda son, amb l'orquèstre sinfonic de Budapèst. Après, ai enregistrat fòrça musicians de tot lo mond per crear tot aquò. E après, soi anat a Shanghai per mixar tot aquò e faire la espacializacion del son. Es a dire que es sus la plaça del Mond a Shanghai, dins la melhora practicas urbanas, es lo pavilhon internacional. Es pas lo pavilhon de França, ouais, es lo pavilhon internacional, es per de chineses. Bah, sai pas cossí se ditz en occitan, de chineses, pas, pense que Chinesa, qu'anirà plan. Chinesa. Chinesa. E es grand, perque i a una tor que fa 200 mètres de naut, e tanben la façada es plan granda, de 150 mètres, i a de projeccions videograficas, e un banc de son amb de enceintes de pertot, e fa la espacializacion del son per le son de la mar, de vila, del mond, de tot, e dins aquel scenari, i a de luciòlas, que son de pichòt bèstia que an de lum e que van per investir tota la planeta. Es un messatge universal. Es una valor tanben universala, coma lo paratge per nosautres. Diga, ai remarcat dins l'espectacle un drac que se passejava, l'as portat de China, m'imagine? Lo drac de l'espectacle, non, non, es un drac occitan qu'avèm fait aicí. E ai trapat l'idèa sus un manuscrit, una gravura del sègle XV, ont i a un pelegrin qui regarda lo cèl amb la via lactat, aquò s'apèla lo camin de Sant Jaume tanben, e i a un drac dins lo cèl, e ai decidat de faire lo drac per aquò. E demandat aprèp a Alan de trapar un conte tradicional occitan amb un drac. E pensi que dins lo spectacle es important aquela partida per los pichons e tanben perque es un espectacle amb de profondor, tanben de serenitat, un pauc, cossí dire, zen, eh? E aquela partida met un pauc de rambalh dins aquela serenitat. Diga, los camins de Sant Jaume de Compostèla passa tanben per Carcassona, e lo Festenal de Carcassona te veirà pas aquesta annada. Coma as viscut aquel afar del mot « ringard », me sembla, qu'es aquel mot qu'es estat prononçat per lo cònsol de Carcassona? Coma l'as viscut tu, aquò? Alors, aquela annada ai dos projèctes principals amb, adiu, mercé plan, amb aquel espectacle novèl e Shanghai. E ai pas proposat d'espectacle novèl per lo Grand Teatre de Ciutat, que lo Grand Teatre es un endreit meravilhós per faire d'espectacle. E ieu ai pas de projècte aquela annada a Carcassona, belèu l'an que ven o dins d'autras annadas. Ouais. Aprèp, aqueste espectacle Via Humana serà en virada tot l'estiu, e coma de costuma? Alors, ò, aquel estiu avèm fòrça d'espectacles. Avèm l'espectacle sus Catar, que alèm jogar dins la Pirenèu, al castèl de Montaner, tanben al castèl de Puigverd, Puigverd, en Aude, a, je sais pas, Narbona, a Fontcalvi, a Riu Menerbés, a l'abadiá de Sant Pàpol. Aquel espectacle serà a l'abadiá de Fontcaude, tanben a Fontcalvi, avèm una virada coma cada estiu. Voilà.